Bapa basudara dong, beta senang sekali ini hari bisa bakumpul lai di acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan kembali sama-sama deng beta, Pendeta Leni Ganaman Sopu dari Sinode GMIT. Sebelum kotong dengar renungan, beta ajak mari kotong berdoa, minta tolong Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari berdoa. Terima kasih bam-banya, Allah Bapa. Kotong sehat, kotong kuat, kotong sukacita. Kotong pung hidup ini ponu deng banyak anugerah kasih karunia. Sekarang kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak, Tuhan Allah pung mau dari kotong. Kasi kotong Roh Barisi, Roh Kudus, supaya kotong mengerti batul-batul dan kotong bisa bikin iko persis deng Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Basaudara samua, renungan ini hari kotong ambe dari buku renungan Wasiat Kekal dan dia pung judul Bikin Tasaimbang deng Jadi Bijak. Bacaan dari kitab Mazmur pasal 90. Nats yang jadi kotong pung pusat permenungan di Mazmur pasal 90 ayat 15. Dia pung bunyi, "Buatlah kami bersukacita seimbang dengan hari-hari Engkau menindas kami, seimbang dengan tahun-tahun kami mengalami sengsara." Basaudara semua, samua orang ni bisa alami dua macam kondisi hidup yang bertolak belakang. Andia hidup nyaman dan hidup menderita. Orang yang dia pung hidup nyaman bisa bawa soal ju, karena dia bisa jadi pribadi yang rapuh dan loyo. Tapi orang yang hidup menderita ju bisa bikin dia pung hidup ni pahit dan gampang putus asa. Nah, di masa Advent begini, kotong mau diajar untuk hidup menyangkal diri dan rela menderita. Tapi kotong ju mau diajak untuk hidup dalam pengharapan dan sukacita. Ini dua hal ni kotong musti bekin jang berat sebelah. Dia pung cara deng kotong liat karmana kotong pung cara pandang tentang hidup. Kalo orang pung wawasan tambah luas dan dia pung iman tambah dalam, maka dia sonde akan gampang gentar waktu alami sengsara. Deng itong dia pung hari-hari hidup, maka orang akan punya hati yang bijak. Orang bijak tu hasil dari dia usaha untuk respon sang dia pung susah dan senang sampe dia jadi matang rohani. Basaudara semua, orang yang bijak sonde akan gampang menyerah dan kasih salah keadaan waktu dia dapa katumu penderitaan. Sebaliknya, dia sonde akan takuju waktu alami keberhasilan atau ju waktu dia bahagia. Orang sadar kalo dia fana dan dia tetap punya iman dan percaya bahwa Tuhan Allah ponu deng kebaikan dan kemurahan. Makanya, dia sonde akan andalkan dia pung pengertian dan kebenaran sendiri sa. Dia akan tarus hidup rendah hati dan tulus hati saat dia alami bae suka atau ju duka. Baik dia lagi sukacita ko dia lagi sengsara. Demikian, basaudara, renungan untuk kotong ini hari. Moga-moga mama, bapa, kaka, adi dapa berkat dari ini renungan e. Mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah yang punya kotong pu hidup, kotong tau, kotong beriman betul kalo Tuhan Allah selalu hanya akan bikin bae di kotong pu hidup. Kotong mohon, kasi kotong iman, Tuhan Allah, kasi kotong iman tambah banya-banya, supaya kotong pu hidup tambah jadi betul, tambah jadi beriman dan ponu deng hikmat. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Basaudara samua, jang lupa e, like, subscribe, dan bagi pi orang lain ini video dong. Karena deng bagitu mama, bapa, kaka, adi su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.